Mi hareng Kraist i tala en se, yu long mi yu spel, yu we yu stap hadwok tu mas, mi wantem helpem yu. Longtaem ya mi, mi trabol gud, a sin i spolem mi. Be wan dei mi, mi kam long hem, na mi, mi hareng gud. Mi hareng Kraist i tala en se, wot a rod long laef mi ya. Man we i dring long mi neva, i no stap bak again. From we mi wantem wota ya, mi kam mi dring long hem. Mi no mos døste bak again. Mi no sem laef long hem. Mi hareng Kraist i tala en se, tru laef long wol mi ya. Man we i kam bihaen long mi, mi gi mi laef long hem. Longtaem ya mi, mi stap longwe long tudak trup long sin. Naw mi, mi hat mi kam long laet. Naw Kraist i lidim mi. Naw Kraist i lidim mi. Nam fe sipa katlamten bane Yafu lon taem geli, ge nam ru fasine Alan Parker, tepe maneng sot mesej en tabu lon le. Pete yi nga ve lon sot sermon geli, long cene yi me ne Yafu lon tamtaman. Yi tamtama. Lord God, nengom konten, nengom behunga be God ne tanwa fan, nengom behunga makno neke mabonga e mam nom no sam, ma leftemap sam, teman ge nengom be Lord of Lord, om be King of King. Forgivim ni lon taem geli, Lord God, teman hakben i nam te wene, te lokon lon metam, o lon metan mam church. Forgivim ni Papa. Mo te wene meneng nura ne pamgal. Tone tilin tolom be na serem lon le, e ba lon kaset geli, eb givhan mo e bro wne vanten ge son. Fan sam lon lom ru ngamto ngamto. Amen. Nong chen na rit lon Genesis chapter 3. Genesis chapter 3, verse 1, ep nong lan verse 13. Now the snake was the most cunning animal that the Lord God had made. The snake asked the woman, "Did God really tell you not to eat the fruit from any trees in the garden?" "We may eat the fruit of any trees in the garden," the woman answered, "except the tree in the middle of it. God told us not to eat the fruit of the tree, or even touch it. If we do, we will die." The snake replied, "That's not true. You will not die. God said that because he knows that when you eat of it, you will be like God, and knows what is good and what is bad." The woman saw how beautiful the tree was and how good its fruit would be to eat, and she thought how beautiful it would be to become wise. So she took some of the fruit and ate it. Then she gave some to her husband, and he also ate it. As soon as they had eaten it, they were given understanding and realized that they were naked. So they sewed fig leaves together and covered themselves. That evening they heard the Lord God walking in the garden, and they hid from among the trees. But the Lord God called out to the man, "Where are you?" He answered, "I heard you in the garden. I was afraid and hid from you because I was naked." "Who told you that you were naked?" God asked. "Did you eat the fruit that I told you not to eat?" The man answered, "The woman you put here with me gave me the fruit and I ate it." The Lord God asked the woman, "Why did you do this?" She replied, "The snake tricked me into eating it." God eb tang ti tilin tolom lon manangken miuran. Yi tamtama. Yafu, kutaw nema rindinan, kutaw ne metama lon tilin tolom ge ma rong tane neng fo sur mene kema, me batune ba me fasine neng, fan sam lon nom ru ngamto ngamto. Amen. En tang bunga lon le manangken rindinan ga ni long mecene yi rindi ne, temri lon riding ga ni nam ritne. Cean mana God. Cean mana God. God ro ce kerong teban ha? God ro ce kerong teban ha? God malhega kerong pe harut loruton halga pak non. Lon community, lon church ga mila ro ce kerong. God malgi kerong lon ot ga muuten. Malgi kerong inside ne church. Tone kerong ler wene nanuman e bien ga nge mat melol nan. Pe teban ga rom lehe sweetness ne wol geli, rom lehe sese bonga ne tan fan geli ke mace. Mila marwi kerong meten manan oman. Mi lon legeli God ro ce mole kerong ga re me fasine nge. Bone rom rit lon passage rom hom ne ge God te createm Adam o Eve, te lngi nyero lon orlon or ne Eden. Teban ge nyero bro ter fon orlon or gele. E bro wene orlon or gele ya, ebe orlon or ge e wuten. Tone ge God e ba kuar teban. Mo nyero mone bro kuar teban. Pe teban ge Adam nyero Eve tero lon er wene te, tero lehe sese bonga ka te wuten mene nyero. Te ile temptation te mene nyero. Temptation te mene nyero an te temtem nyero. Tone nyero bro breakem commandment mana God. Mo bro wene haga nyero bro melal nan. An bone tero breakem commandment mana God, God te kore nyero me tene not lon ot. First rindinan ga long mecene yi rindi ne lon taem geli. God lon mecene miuran ga ma lal ru. God lon mecene miuran ga ma lal ru. Adam nyero Eve tero lal. Pe God lon te cene nyero, te ro ce mole nyero bro me fasine. To tero yaha tin konkon. Tero yeke ha ka tero ro wene terong, terom kumku. Pe still God te ro ce mole nyero ga bro la mol me. Matthew 11:28. God me fe, gimi bonga ga mi mte amra mi heavy be ten, mi me fasine ni. Ni ena hol kuku, ena sene milumluman bane gimi. Milumluman ge na sene bane gimi mi tawi milumluman bonga ne tan ge fan ge em ro sene bane gimi. God lon legeli ro ce kerong, ero me fasine nga, tone hol ku nan rong hakben. Eb sene miuran vivi mene kerong, ge bien ne te sene bane Adam nyero Eve. Marin konkon God te ce Adam, te ce Moses, te ce Abraham, te ce Jeremiah, te ce Peter, Andrew, John mo James, te ce Paul to hal ro dero Damascus. Lon legeli po Jesus o God ro ce kerong. God ro ce kerong teman ga need gam ru e kerong. Nengom te wene haru lon legeli lon manam miuran? Nengom te wene haru lon legeli lon mam community? Nengom te wene haru lon legeli lon country geli Vanuatu, ga mat wene people etlo nga respectem neng? Mat wene community etlo respectem neng. Mat wene church etlo respectem neng. God ro ce neng, ro ce ni. Ere me fasine nge. Tone bro wene kerong tere me re mnan vanten, tene re ter fon mnan oman. Lon family, lon community, mo lon church. Ga ngem ce kerong. Ga me apoentem kerong ga kerong rom rom ne not nan. Bulbulan me tahal bonga geli, be tilin tolo Yafu long cen nam ro serem mene ken bonga, ga yi rindi ne cean mana Yafu, ga yi me fasine nge. Tone bro wene ken ye mnan vanten fetin. Lon mnan oman bonga, lon manangken miuran bonga. Nga le be telo Yafu. Yafu ba blestem lon manangken miuran bonga. Amen. Yi tamtama. Yafu Yesu, please rong tane tamna ma tamtama ne. Sipan teman tilin tolom. Kutaw nor ge mere tane na ma tamtama ne. Sipan e va tong veneng. Tone neng fo ansa. Tone tilin tolom eb mimim na ma miuran bonga. Tone fo pande kema bonga. E pang le re me emang ne tilin tolom, e mam nu wenor ge mere. Tone mare blon nek teke ma taem te huran tane fan ge. Yafu Yesu, rong tane tamtaman, kutu fasine neng fo blestem, fan sam lon nom ru ngamto ngamto. Amen. Yumi no sabe tale mat o sopoti blong hem. Be yumi sabe wei han long kros ya from yumi. Long ded blong hem i mekem rod, long tekem aut long sin, long streten laef blong yumi man, na yumi man blong hem. I no gat nara fala man we laef blong hem i stret. Jisas nomo i sabe ded blong dem mat sin blong man. Laef ya blong hem i big tumas, i ded from yumi man. Yumi mas laekem hem tumas, mo wokem wok blong hem. Yumi mas laekem hem tumas, mo wokem wok blong hem. Taem mi luk long kros bifo, we Jisas yu, yu hang long hem. Tingting blong flas blong mi lus, mi mas mo tan long fes blong yu. Taem mi luk we blad i ron long hed mo han long lef blong yu. Mi save mak long laf blong yu, we yu save tru long mi. O Masta, plis yu blong hem mi, long mi na flas long go blong mi. Altaem mi wantem sawe mak mi laef long ded blong yu nomo. From we mi luk laef blong yu, mi putum mi long han blong yu. Mi wantem yu, yu lidim mi. Mi mon blong yu olwe nomo. Mi mon blong yu olwe nomo. Taem solwara i kirap, i big wan i blok hem i. Jisas i stap lidim mi. Mi mi haid long hem nomo. Hem i rod blong mi oltaem. Jisas i stap lidim mi. Hem i rod blong mi oltaem. Jisas i stap lidim mi. Mi mi haid long hem nomo. Olsem biginin i stret. Hem i tok long solwara. Solwara i harem hem. Mi sapraes long bak blong hem. We i holem mi oltaem. Mi sapraes long bak blong hem. We i holem mi oltaem. Taem mi kam klosap long so, mi mi fraet long ol big sik. We i wantem dronem mi. We mi haid long kros nomo. Tok blong hem i talem se, yu no fraet mi holem yu. Tok blong hem i talem se, yu no fraet mi holem yu. Tok blong hem i talem se, yu no fraet mi holem yu. Mi are mi ware. Please give me peace. Time people look down on me. You hold me, Jesus. Hold some raindrop long morning. Make me harem good. Lord, make me, me strong. Hold some flower blom forest. Hold some one tree long river. Hold some morning sunshine. Hold some deep blue salt water. Hold some crown waves of song. You hold me, Jesus. Time mi harem no good. O mi lavem yu, nao mi givim mi long yu. Mi ledan long han blong yu. Blong mi ded wetem yu. O plis yu stap saed long mi. O dia fren, Lord Jesus. O mi lavem yu. Hat blong mi, blong yu. O mi lavem yu. Hat blong mi, blong yu. Ruben Fangkon, North Ambrym. Long jenen ak tutay moli, e na saro ne mi beng e Yafu, na tektu Yafu lon meneng miran. Na marin ni na ro wanden, na ro koro sene tane faneli telam. Naro wanten hakpe. Naro wanten, naro min. Naro koro wilan. Naro la. Naro ruwene sese telam wa tolonekonon. Naro ruwene ruane tane faneli telam. Naro rong tane tolo Yafu a tero surmeneni. Te nalon rong take a Yafu tero jeni. Taim hu pone namba Vila, namba ru, nam rong tane tolo Yafu taim lam. Nalo rong take a Yafu purjeni lon neng miran. Taim hu pone namruta lon sukul, namrong take Yafu mujeni, pone namrong tane tolon. Namrong take Yafu mujeni lon tolon em surmeneni. Pone namrong take tolon, tolon, namrong tane mutong me meneng miran. Mile name fasine Yafu, name suru meneng hakpean panen. Yafu mohol ku meneng hakpean. Nam kutu Yesu Kristo lon meneng miran. Huo kan nate kutu Yesu Kristo lon meneng miran. Nate kutu Yafu lon meneng miran lon 1986. Mame mutong we taim we lon le. So, Yafu nga pe murlon meneng miran, roro neni lon sise ponga. Longce nafe paneneng, ko mangro ruton hale tane faneli. Longce nafe, longre fom ne miran, lon miran e tane faneli. Pet Yafu nga pe hale miran, em rungam teten. Ene, pome fasine nge, nge makae hol ku menam hakpean. An foktu nge lon menam miran. E menam Yafu lon menam miran. Son neng om roro sene tane faneli. Pe menam chance. Hefu hu Yafu e pame lon menam miran. Foktu nge nga ewe nge lon sise ponga ke fororone. Tepana nga pe miran, pe hal, ape fetinan. Singe pame fasine nge, faktu miran bibi ke murungam tuten. So, nga le nga pe meneng sur uwan lon taim weli. Sipa. Listen, people, carefully. Heed his song that you might live. A man called Jesus wants to meet you. to know my Jesus. You're no stranger to me. Yes, just take it care of you long before your life's began. Call upon him while he's near. Now's the time he may be found. He will hear you by his words, and he will turn your lives around. His face will lead you into joy, the greatest joy that you have known. Blessed is the man who knows and claims Jesus for his own. Call upon him while he's near. Now's the time he may be found. He will hear you by his words, and he will turn your lives around. He's waiting patiently, waiting for you to call. Call him, Master. Call him, Lord. For he's here to save us all. Call upon him while he's near. Now's the time he may be found. He will hear you by his words, and he will turn your lives around. And he will